Dźelo rano na polu, neple woni zběraja, muže su za Madlenu a přeco za njej běhaja. Při polu we lěsku, woni dźensa snědaja, hdyž je snědaj nimo, naraz wejo faluja. Kolchos Benny přijědźe a so strašne rozhněwa, bleški leža při rowje, Bena z pice wuhlada, šef soboce wopraša, hdźe je produktiwita, Juri Kece přichwata a za nim jeho Madlena. Traktor zaso slaknył je, diesel běze z wukraja. Neple su tak bóčane, kombajn so přeco zatyka. Hanes, naš mechanikar, traktorsko reperuje, zadźak dajo Madlenka, we lěsu małe snědanje. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena Juri Zajuska. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena Juri Zajuska. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena Juri Zajuska. Tučna kołbasa, škleńca, palenca, jak na Madlena Juri Zajuska. So, štó da jo zwólniwy, zo mnu kus něke rěčeć wot was doma? Štó da ma zajim? Dźěći abo dorosćeni, štó da by něke něšto prajił sobu, jo? Štó da ty sy, kak ty rěkaš? Praj mi, prošu. Ja će widźu. Kak ty rěkaš? Słyšiš ty mje? Laura. Laura, hdźe ty bydliš? Großnaundorf. Großnaundorf. To je němske. Dyrbju ja němsce z tobu powědać abo serbsce? Deutsch. Ně, budźemy serbsce powědać, Laura. Kak stara ty sy? Kak wjele lět? 8. 8 lět. A kak waša mama rěka? Astrid. Jo ta serbska? Ně. Haj, nan jo serbski? Haj. Maš ty bratra, sotru, što ty maš doma hišće, dźěći? Maš ty někoho? Brat, kiž Luka rěka. Brat Luka. Brat Luka, a kak stary tón jo? Ja, kak stary, 5, 6? 6. Laura, ty sy něke w telewiziji, tebje cyły serbski lud widźi. Wšě, wšě tebje widźa něke. Po cyłym kraju. W Kamjencu a Budyšinje, w Drježdźanach, zapadźe, Africe, tebje wšě widźa něke, Laura. A hdźe twój bratřik jo, móže tón pohladać na mje? Pokaž jemol. Abo ně, spinka we łožu. Bauer sucht Frau. Luka, guck mal jo. Aj, tón jo we łožu. Spi tón hižo? Ně, nic łožu. Jow wón jo. Pokaž jemol joho, Luka. Jeste. Kiwajće jemol na mje, jo. Jo, jo. A kak da waš nan rěka, je to Jurij abo Franc? Tomaš. Tomaš. Tomaš, a hdźe tu Tomaš? Pokaž jemol Tomaša. Großnaundorf, fajnje jemol. Štó da ty sy, pokaž jemol. Na jow ja sym, na jow, če? Ja tak će njewidźu. Če, Tomaš to jo? Tak je załožene, boracy, jo. Sy ty kupany, abo sy so kupał? Ně, hišće njejsym. Njejsy kupał, njeńdźeš dźensa, he? O ja. Budźeš? Haj. Na kajkim puću bydliće, Großnaundorf, kak waš puć rěka? Oberer Mühlgraben. Obere Hüftenstraße, reki Luko, maće tam. Što sće dźensa wječerjeli? Hdźe waša mama jo? Hdźe jo Astrid? Pokaž jemol wašu mamu tej. Astrid! Nětke chcemy wšo widźeć. Maće wy kóčki tej? Doch, doch! Laura, maće wy kóčki? Haj. Haj? To wonka abo Lucka? Lucka, maće kóčki. Nětke pokažće wašu mamu. Tu chcemy tej widźeć. Ja njewěm, hdźe wona jo. To su skoro? Hoj. Ale nima tak wopokoj. Njewěm. Ludźo, Rosenandorf, rjany wječor wam šće, poł hodźiny šće mamy předwidźane, zapłać Bóh, wostańće wy strowi, žane maski, ale strowi wostać, no. Rjany wječor šće, zapłać Bóh za rozmołwu wam wšěm. Tomašo, božemje, Laura, kiwaj, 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 winke, winke. Božemje. Dźěći, božemje, tej damy, šužom. So. Hišće jen jo. Ho, ho, štó tam jo? Pjekarjec. Ach, tatsächlich, Tatsache. Pjekarjec. Ja to budźe, budźeš doma na kompi. Maće wy zas tu kompaniju žno? Widźiš, tu kompaniju maće wy, haj. Młody muž, wo swojemu židźa, daj no kompaniju kupany, dwě. To je fajne. Haj. Što je, što maće? Sće kołbasy jědli tej? Reichlich. Jo, wšo, to smy zjědli. To bě, ja. Kompliment. Kompliment nam nic, to by rěznikam, haj. Genau. Woni praja, woni su jara derje wotrěbali a činili, fajn. A što je, a što pijeće? Piwo maš? Pijemy sekt, schon mal na. Ach, mój, to je wosobne, sekt pija, haj, haj. Fajn, sekt pija, no fajn. Mój wodu pijemoj ze zbicijoma. Měšćansku wodu jow. A wy sekt pijeće, ale also, rjany wječor šće, wjele wjesela. My so widźimy, no? To Chrósćicy, dobro wam tam je. Mama zase zběha. Ho, to ja znaju, tu róžka znaju. Nuknicy horka tam je, ně, Prawoćicy horka, no. Tam ta Wanda jowe, kak waša pinca rěka? Ma ta jene mjeno? Waš puklot. My će njesłyšimy. Kiwajće, tak je mój. Wjele wjesela šće wam tej, no. So, móžemy pojasnju najskerje. Ně, nětk smy jow zase, štó waš tam jo, nichtó wjac. Derje. Maš jeno? O, jo šće tu. A, to su Nuknicy jow zase, no. Halo. Ně, ně, Dobrošicy! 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 Wodaj, Božo, ja sym mysliła Nuknicy, Dobrošicy. Tři dźěći, štyri dźěći. Tak rjec, haj. Ale ja, to šće wšitcy wonka tej po. Haj, haj, tam šće wjac. Tam šće wjac. Dobrošicy. A maće derje, wšo derje, słyšiće nětki, to wšo z tej techniku. Ale na kóncu wšo lěpje, haj. Nětki to móže być. Haj, my tej móže mučne być, a za to budu rjeńše hody nětk. To budźe tak jo po tej domowiny jowe. Na kóncu to budźe lěpje hody. A sće tej kołbasu jědli abo nic? My smy zjědli wšo. Ale sće jědli? Haj. Pokaž. Haj. To je cyła wječerjeć była? Cyła wječerjeć. To je dobre, wulka chwalba. Ale to praj rěznikam, rěznikam, ale to wšitke činili, jenož ty sy była tam. Haj, na kóždy pad. Ja sym dźěłała, haj. Na kóždy pad, haj. Haj. Přichodny raz zas Nuknicy, přiježo božemje, no, dźěći. Klětu. Klar, haj. Klětu, Nuknicy, božemje, dźěći čisće prědku. A žan kaugumi kusać. To zakazane. To je zakazane, to było lěpje. No, ty kaugumi. Also, rjany wječor wam, Dobrošicy, zapłać Bóh za hladanje. My so widźimy. A štó je tam? Nětk pak je zdołoža, ně. Budźeš, wona strojić budźe. To njebudźe hišće. Gut, also, derje. So, lubi doma tam, mi jo tak sucho. Ja bych nětke jedne piwo piła, a wón mi je zakazał jow wšo. Štó ma jedne radworske piwo něhdźe doma stejo? Dajće mi jedne, wočińće mi jedne piwo, ja pohladam nimo, hdyž jědu domoj. Mi chce so pić jowe, suchota. So, nětke budźe jedyn film přińć, dale, prošu jara, wostańće při nami, my smy z wami, also, wjele wjesela, dale won.